Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Wa lanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju' wa naqsin minal amwal wal anfusi wath thamarat wa basysyiris sabirin." Sininna tomatoa malebbiki engke hadere, pammasena Puang Allah Ta'ala, engka manemmokki pada nawareng umuru malampe, addisingeng, awatangeng, natopada engka sibaliwi pattampana almarhum Haji Dalle hadir di tempat ini dalam rangka acara takziah atas berpulangnya ke rahmatullah orang tua kita, almarhum Haji Dalle ini. Mudah-mudahan kedatangan kita semua tentunya kita turut berduka cita dan membagi duka. Dan yang paling penting dan diharapkan dari kita semua adalah mendoakan beliau, mudah-mudahan beliau diberikan keselamatan di alam barzah menuju ke alam selanjutnya, insya Allah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai panutan kita semua, dan insya Allah mudah-mudahan kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Sininna tomatoa malebbiki engke hadere, narampai Puang Allah Ta'ala nakurangi di surah Al-Baqarah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kaifa takfuruna billah?" Magi je muassakkarengngi Puang Allah Ta'ala? Bettuanna nassakkareng Puang Allah Ta'ala, de'na namelo massempajang. Nassakkarengngi Puang Allah Ta'ala, de'na namelo passui sekke'na. Isuro massempajang, megangngi curitanna. Bakka ko isuro massempajang, najello maneng iyaro to passempajangnge majae sipa'na. Sekametu yanu massempajangnge maja sipa'na. Kametu yanu passempajangnge mapeddi moi naiya. Kametu yanu passempajangnge makananna. Padahal iyya tidak mau salat. Aga naseng, yang penting ipakanjaki sipae. Pemahaman seperti ini masih banyak di antara masyarakat itu. Mega mopa ro pahangi makkeda namuji de to massempajang, yang penting ipakanjaki sipae. Ini pemahaman keliru. Wangga iya tau kuttu. Itu. Nah, makanya sini to begitu. Jadi termasuk itu to makkengewe. Wedding jaji makkeda kaifa takfuruna billah, magi je muassakkarengngi Puang Allah Ta'ala. Iya. Nasambung ayatna Puang Allah Ta'ala, "Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan." Nah, iya nassabari pada to degaga. Kan kita semua ini pernah tidak ada. Pura manekki degaga. To? Saya juga pernah tidak ada. Malah biasa tanai jamaah, maka tingerra ge di waktu tadi gaga. Semua memberikan jawaban, de wingerang. Tapi adaku ya, apa ya wingerang? Saya lahir 1977. Berarti tau 77 manessa de paggaga ya ko lino. Jadi ya wingerang waktuku de gaga. Ya toh? Jadi kita semua ini pernah tidak ada. Di mana waktu itu kita berada di alam arwah, masuk ke alam rahim, perutnya ibu itu. Tidak lama kemudian, kurang lebih 9 bulan, ia meluru, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wallahu akhrajakum min butunihi ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Biasa nala tu tau yani, pajjapi-pajjapi ya kong katau melo mimmana. Ya, nabacangngero aya'ero, nappa napainungeng. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'un wa rahmah, wa la yazidu zalimina illa khasara." Ilau ri Puang Allah Ta'ala, "Kami turunkan Al-Qur'an. Ma huwa syifa'un," itu di dalamnya itu ada asyifa obat. "Wa rahmah," nennia pamase. Nappa dibacani, "Wallahu akhrajakum," Puang Allah Ta'ala tu passuki pole wettanna indo'ta. "Wallahu akhrajakum min butunihi ummahatikum." Puang Allah Ta'ala tu passuki pole wettanna indo'ta. "La ta'lamuna syai'a," degaga misa cedde moe ko tolino. Degaga misa. Kita itu hanya keluar, hanya bisa mengeak dan menetek. Degaga. Nara maderri akko engka tau takkalupa, talliwe-liwe, wae. Maderri seddi manenneng mitai. De'topa nasiaga duina luar biasa, sembarang mi napodangi tauwe. De'topa nasiaga jabatanna, sembarang mi nagorengi tauwe. Namo sijinna nallupai toni. Nah, biasa kan engka iruntu makkoro kala sappo tau biasa nasero. Nallupaini, makkeda mangana saya, makkoni jero ko megani duina tauwe naseng. De naningerraki. Iya minaseng ningerraki ko mappabutting, lolli tomi lo bisa penne. Lo mi sappo, Pak, dega tak bisa penne tu ko dia ko gaga. Ini kadang terjadi, mungkin ada di antara kita yang biasa mengalami. Apakah idi ipakkuaro atau idi pakkuaro tauwe? Mudah-mudahan dega pakkuaro tauwe. Ya mau ko idi ipakkuaro taro ni. Kela sejitta nallupai tongeng ni sappo moje kacana otona de tona panoi. Ini jadi namanya faita. Iya. Malah biasa ko engka to merere makkeda, "Eh, sibapi sappona, saya tidak level." Wah. Sombong sekali. Itu, padahal sini tong-tong malebbi kengke hadere. Iya, waramparangnge sebenarnya de nabangka-bangka, de nasombong-sombong, waramparang apa? Magi nappakatenniang itu Puang Allah Taala. Iya lagi pakkitae nappakatenniang mi Puang. Biasa ki geruntu tau 50 taung umuru'na, 40 mi taung makkita, 10 taung ipabuta. Itu. Magi nasaba nappakatenniami Puang Allah Taala ro pakkitae. Pada mi tu paringkalinge nappakatenniami Puangnge. Pada tu nyawae nappakatennia tomi Puangnge ko idi. Iya, aga buttina? Iya, ko engka to minrengi otota, nameki male dia, awa dimuamparang maka laju mulai. Otoku motomi walai. Makkututtu yasengnge segalanya lah di sini. Aja mena ko waramparang sini tau-tau biketere. Wenni riolo, saya baru tiba dari Makassar sekitar setengah 12. Ada pemadam kebakaran lewat. Wih, kinro makanre api, giling alo timur, ternyata di Lise. Terlambat gari pemadamnya. Ya, nampe terlambat apa? Makanre pi api mubbi. Coba gari sesso melona poda memang ni kada. Oh, ya, makkoro di. Ya, rupa le salah. Ini selalu saya terlambat pemadam kebakaran. Cappu ni siddi bola senapeng, carana apa makanre, menapa menghubungi? Mabela toni. Pangkajenne, lao Lise, Lise masuk, tidak bagus jalanan. Nah, ini satu contoh, Bapak sekalian. Makkoniro carana Puang Allah Taala, ko melo male waramparang. Makanya iya ko engka nakana dalle aja tu paya syukkuru. Itu ko syukkuru itu turi maringerang di Puang Allah Taala. Weh, alhamdulillah miji Puang Allah Taala, iya. Nappakatennia miji kasi Puang Allah Taala, iya. Iya. Malah biasa dapat orang macenne mabbura, cappu dipake mabbura lettu Singapura. Begitulah cara Allah mengambil hartanya. Nibuaraki lasa nappa nasampo. Nibuaraki lasa nappa nasampo. Namu kenro ko lo mabbura makkeda mai mi dottoro, "Dega jella satta." Naka jadi gala saku tu di nasa kue. Ketua di kue. Tapi begitulah cara Allah, Bapak sekalian. Makanya ini patut untuk diperhatikan, dicamkan dengan baik, maka iya nengka dalle naringi Puang Allah Taala, turi tingerang makkedanna je Puang Allah Taala. Degaga. Para ke madecengi pakkitatta, paringkalingatta, nyawata, watakkaleta. Makanya semua ini nanti kan menjadi pertanyaan. Kalau biasa dengar ada pertanyaan setelah orang dikuburkan, itu, "Man rabbuka, man nabiyyuka, ma kitabuka?" Oh, masih banyak pertanyaan-pertanyaan setelah itu. Itu, itana ini watakkaleta, wa an jasadihi, yaitu watakkalemu aga mugoreng. Mpake moga soe-soe lo mabbere jama. Mpake moga suju. Itu dipertanyakan semua. Makanya sini teman-teman pengitere, yang nanti itu wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum. Yang menjadi saksi nanti di akhirat itu, ini tidak bisa bicara. Dikunci oleh Allah. Itu. Baru apa itu? Wa tukallimuna aidihim. Mabbicara mana limae. Itu dalam surah ya? Yasin. Wa tukallimuna aidihim. Pada mabbicara ni lima makkeda iyana posowe-sowe lo masigi e kasi. Iyana suju ko masigi e. Iyana majama-jama ko masigi e. Iyana mabbere sidekka setiap subuh. Ini semua menjadi saksi. Wa tashhadu arjuluhum. Manenna limae mancaji sabbi ajewe. Makanya ko tabbulu mopi magala, tabbuluki madising, pak deje neri sepak matu kena kenduki je sojo matu iya. Dega missengi makkeda ko ki, mappamulai wenni di maneng ki hadere. Niga misseng makkeda ka mate, niga misseng itu? Degaga. Nappa tau macapa, de itu makkeda to matoae mate, tania. He, he, he. Tania tu to matoae mate. Tapi to matoae macawe di mate. Manessa iya, dia balleki tu. Iyana to matoa manessa macawe ni tu. Labbi meko pabbitauki. Itu? Tania to matoae mate, tania to malasae mate, tania to kecelakaangnge mate. Niga pale mate? Tau tuewe. Nah. Jadi, ko tasedding aleta tuo, tajeng ale mate. Makanya ada orang baru lahir, meninggal. Silona jaji, depa nasempa kasi makkita. Mate. Engka toro kasi napi mappammula badda, liwe ni riona mite amma'na, ana'na ro, woi, mate kasi. Engka toro mappammula TK na mate, SD na mate, SMP na mate, SMA na mate. Engka toro tengnga tau, engka toro narapi 100 taunna, engka to lebbi 100 taunna. Bahkan engka to maderri mangingiki mite kedupanna mate, ye. Wih, tana semanci tau iya tau. Sampai 100 tahun lebih. Coba, niga matteru ipa? Puang Allah Ta'ala. Degaga risengi di tolino, degaga. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Wa kaifa takfuruna billah wa kuntum amwat." Magi je massakarangi Puang Allah Ta'ala. Na iye nassabari pada to degaga maneng. Setelah itu amwatan, fa ahyakum. Nappaki napatuo, ye, maneng. Ye ni yasengi fa ahyakum ngi. Napatuoki Puang Allah Ta'ala. Engka tau kasi sini tomatoa malebbi kengke hadiri. Iga naro wettu natuo mega rancanana, tapi lengi napoilo Puang Allah Ta'ala. Gitu. Engka toro kasi sini to, nappi mulai nakanna dalle, wih, mate. Engka toro, wah, maka bessa. Mate. Makkedai tapa kampongnge, makkoi maji tu naseng ko mabessa te marummu, mate. Ko kengari si monro mala pahangi. Nampai naseng jalalo mabessa, marummu te mate tu. Mape de' na kena rampe-rampe ro to keddi mate. Magi nengkir to besse maladda ko. Mele i mate to besse de' paja rampe kita, naseng ko makanja sipa mele te mate tu. Tosi ko iya makeddi mate tokki, mabessaki mate, lebbi mabesse lettu mate. Daripada mateki to makeddi, maka te mate keddi. Coba. Ini perlu, Bapak sekalian. Dettoro wakkada saya ini orangnya pemurah. Tapi yang kelinga tu pada bicara tauwe naseng maka tu keddi. Ko jaga bottingngi mi kedengke naseng ji keddi lalo. Namo anakna milang seka anakna ji keddi. Jadi kita puji. Mabessai ga, makeddi ga. Nah, itu. Nah, jadi hidup ini kita diberikan kesempatan oleh Allah, fa ahyakum ini diberikan kesempatan oleh Allah untuk apa? Ad-dunya mazra'atul akhirah. Narengi kesempatan Allah Ta'ala untuk makkamala. Iyako meki makkamala mappedeceng, makkeda to matoa riolo, iyako deceng idi pacau, iyako ja idi papaja. Aga bettuanna iyako deceng mi tapagau, mega carata, mega. Degaga duita, namutu tania dui wedding to mappedeceng tauwe, pekko carana itulungi nasaba paddissengeng. Dega paddissengeng ta tulungi nasaba kekuatan. Dega kekuatan ta itulungi nasaba perillo doang. Iya. Nappa di sini to, to begetere, iya tu ko deceng, tarasakan itu barakka'na ko lino. Bahkan nappaki matu madang tarasakan. Bahkan depa tamada pakkenang, semakin banyak kebaikan kita lakukan, iya ko tane ditarimai, wija-wijata tarimai. Apa itu ko mabbarakka warang perangnge, tabe saya minta maaf ini. Iya tu ko mabbarakka warang perangnge, insya Allah. De na mancaji sussa ri paddomunrita. Saya minta maaf ini. Iya ko mabbarakka warang perangnge yarengngi wija-wijatta, de na mancaji sussa setelah kita meninggalta. Apa terus terang podakki marepa ni upaccennei. Makkedai mega tau sisala-sala massilessureng bakka siuno-uno gara-gara warang parang. Tapi alhamdulillah, alena almarhum, anaknya ada berapa orang, alhamdulillah. Siama amo maneng. Tarasa kattuji tu, ko to massilessureng tento siama amo. Itu? Situlu-tuluki, wai. Ini dia menderiko engka tau turi, wai. Wattunna magasenna pada biccu maneng mopi. Niga je monroakko. Detta to. Jamba kalian tu bissaiki, digemma talina monroakki. Lah, magi nakenna-kenna ni dalle lah. Ini napuji dainna. Mega to saya minta maaf ini. Sering kita dapatkan itu sisala-sala massilessureng setelah meninggalnya orang tuanya. Wattunna kamu pindo nang kambona, weh, siama maneng. Sekalinna mate tomatoae de namakkamparang. Engka toni manae mancaji laga. Pura kaya bu, Pak, matanganga mata sia na sigetta-getta tette yoloko, lebbi paja idi mesa na gapu teh. Paja ka mata sia. Dino di ka paja na tappa paja ki, Pak, wi di ka mai gapu, e. Isenna pura ro tanai te sideppe ko, Kak. Magi je na. Nangi te sigetta-getta ro se. Iya mo tu stas mana iya lagai. Te, Pak, coba. Bahkan engka tau siruntu'na si massilessureng mallagana. Ina siruntu' mallagai si. Agaro, iya muru bolai. Apa engka mopi tomatoa? Tomatoae de to mebbage kari ko dina mate, aku piko carana bage ko mate ko. Ini juga banyak saya dapatkan ini. Iya, ini kasus. Ternyata ro tomatoae de to mebbage waramparanna selama tuo mope naseng mega kajadian. Kasi nasero, pura manenni nabage waramparang lokko anakna. Sekalinna malase tomatoae, degaga mipatami rumah sakit. Sengga, iyaro nakkatenni make, nampe je de ubage, kakko naseko de ubage, yammo bapunna. Malase ka bae sangadie, engka tu balukeng anukku, patama ka rumah sakit. Tapi engka nase kajadian, pura maneng nabage ko anakna, turingka na mappangewa waramparang ke di tomatoae, melo kasi mada, depa ni patama rumah sakit. Tapi coga ri Pak, kalau Anda rasakan anak muda itu massilessureng tu ko to siama ama manyamate sedding. Mabbali bola mi bawa tu, Pak, wih, nyamanna sedding. Silele pajjewe. Pajjena je cerita, to? Apa iya purani poda bali bolaku, engka ma perlu oto, lo mo ki minrengnga salangka mai ti ta oto. Mala wita bali bolae, maripakengngi napake otoe, naiya silessurengngi monro Amparita. Itu nampeng parelluni pakaraja, pakalebbi bali bolae. "Falyukrim jarahu," naseng Nabitta, "Yako muaseng alemu to mateppe, pakalebbi bali bola." Pa itu bali bola luar biasa, yako to bora-bora peddi wettang, engka sijita ko Jakarta. Namo nengkalinga umpalaka di peddi wettang, ke Jakarta aga nami gora patong wela wae. Niga pale meweki jolo? Bali bolae. Makanya saya minta maaf dengan sangat, saya punya saudara tu di Amparita, maripakengngi nenre bali bola ini silessureng, Pak, ero silessureng kasi deni te ke, dole kapa massu macara, terima kami ro, ya apa bali bola turun lagi kere metto lah, kan? Engkai naso to, kan? Biar sampai jam 2, Pak, pamasena Puang Allah Taala, minreng oto to melo mimmana. Alai, alai. Engka to tau nasa, "Ih, metau ki je lo minreng kale make, miki je minreng oto na makkeda rupunne anu bali bola kale, iya kole nangka umpasi masiri aja bola." Itu te lo minreng. Nasaba biasa engka to lo minreng kasi majami peneddinna nataro. Katonga to tau tu liwa keddina. Ai. Biasa malemmu kapa taruntu. Iya. Atau engka jaji benena maka bessa lakkenna maka di kato tu makoro. Engka to liwa bessana lakkenna, liwa to keddina benena. Mappangewate na masudi e. Engka to iruntu degaga je, keddi dua degaga. Iya, bisa mani lo runtu. Ka iya, Pak, biasa kasi lo ka milo sumbangan untuk pesantren ta. Kamu ko matu milo to ka. Ka mite ka dengga makeddi ko e. Leto gaga di? Wah, engka tu matu sumbangan. Saya minta maaf dengan sama bilang, engka metu to makuru, keddi paka. Padahal bahwa bilangan di sini itu, inilah pentingnya kita dengarkan ceramah, pencerahan supaya dipaham. Maka dia itu mabassa, insya Allah, nalolongi barakka'na lino lebbi-lebbi seri mundinna Puang Allah Ta'ala. Napa degaga bawa tubuh? Degaga. Ya. Biasa ka runtu okko YouTube, engka siddi tau mate, ipersilemmereng motoro'na. Awwe, depa kapang engka tite tu idi, wih, tekkaka subhanallah. Saya sempat lihat itu orang di sekitarnya, melo ka missa makkeda, selleng gokko wiro to matewe. Tapi degaga uruntu ko rumah jilbab. Eda ka matanra tidi ko kampung selleng, makanya kena jila ko kampung selleng moko tu. Degaga. Nappa iliwu iyaro agaga, ipamerru jolo motoro'e. Nappa maka lo wangonrangeng pallamerenna. Ipanoni okkoro wita engka orinna ga, engka boco'na, motoro'na, iyaro motoro'na ipamerru, ipangerre-ngerre sambil iliwu. Kawe cabanna manadakku sikampong kira miki lo pola makkeda HP banna maringi. Aja napano motoro'na, HP banna maringi, makkeda ko masessa ko attalipo banno. Aja na motoro. Tapi konsep kita tidak seperti itu, Bapak yang hadir. Makanya itu pentingnya engka yaseng Al-Quran. Petunjuk, ada namanya hadis, ada namanya ijma, kesepakatan para ulama. Itu sumber hukum kita orang Islam. Itu. Makanya iyaro ko mate tu, Bapak yang hadir, dia pindah alam, masuk ke alam barzah. Ini penting untuk diketahui. Ri sesena to mateppe, iya apa to de na mateppe. Oh, dia ikon kau tu ya kado-kado mo, tapi terima kasih. Ai, mabballe ko je itu. Ne tania to mateppe, Pak, cerita ahera meredi na terima apa dame meni. Iya, bakka biasa ko tania to mateppe icara mai mancaji abalami. Ko nacanduni tau lino tu, ai, rejji poi pangajari, Pak, te ko nacandui lino. Sempajang sapa sa, ai, alemu mursu. Peddiri banget ti. Ima di mulu maju mana saya, de to pa jega to mate lisu maccurita. Kada mangkur sa di munri. Itero. Pura mani ni lo woloi. Pura mani lo hada Bapak sekalian, engka toro mattangangi tudang-tudang tau lalo, samani di naparingkalingai na. Napodangi ro simasa, maja di masempajang. Ada kuya di naparingkalingai. Na wissa mana makkeda ro dua diga masempajang. Aja lepa ka aga itasar na siji nasa ke di maja di masempajangi. Kahe di itu tu ni pasa tau ya. Di masempajang ki wa idi mato. Di tasempajang wa idi mato. Kede de, mirnasi ya wissa makkede, na de to pa jega tau mate lese nasa lisu paccurita makkede, makkukku sarimunru sappo, sempajang lalo ko. Ada ku iko ero tatajang lisu maccuritangi, ai de na tassempajang tasojo. Podangi ro. Ih, de na metta nakenna maina setero. Iyaro makkede, de to pa ga tau mate lisu maccurita. Nakenna sero bilang aja mattangangi minuteng. Satu bulan mungkin kurang lebih setelah ngomong begitu, tudangi nappa minuteng. Wettunna nakatenni kacae, taddenna kacae. Masih lemah nanti miti begitu, dia nilai jeppa kaca. Ternyata kena seru, lumpuh sebelah. Walhasil berapa hari kemudian lo ka mitai. Tengang kesi liwu, uang ketang mukuru bolae, memang kate mendek kaderae. Tapaccingai mita ka nasa iya ko nasa madising mokka na mena massempajang. De, cinga mita ka kede ko madising mokka na mena massempajang. Makkeda ka pekkoni carata massempajang ko makkoni. Makanya daku insyaallah dokki, supaya tau madisiki massempajang kede na runa seko. Nacabanna to mi mappasibali, ipodang ba makkeda jabana tassempajang, pa de to paje ga to mate paccurita. Ai, nappani. Tapi saya hanya bilang apa, ipekuni cara lo kumakkoi. Coba bayangkan, pada akhirnya apa yang terjadi? De na nangka nasuju, nalisu di pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya, iya ko ditassempajang, Pak, aja tu na tau mabeccu ji. Aja na mucek-lecek lai, iyaro tuli nasa, ko tu massempajangnge, ko di massempajangnge ko we. Aja na aja si mujari tu massempajangnge. Itu engkana tu mutuju. Daripada di tu muli mappedeceng itu dulu tu makkasolang, dua tawang. Itu. Jadi saya minta maaf dengan sangat. Engka masih bolata. To. Ka biasa to tu engka sibolata perturun tu iya i. Rajin massempajang benena liwe kuttuna lakkainna. Iye, perturun tu sebaliknya. Engka turun tu indo ambo dega massempajang. Massempajang anakna. Saya tanya di pesantren. Niga suruki na mappesantreng, kade emmakku. Niga pi nasa bapakku. Nasa pejamong mata nasa, de. Ku yaseng. Bapakta nasa, de to, Ustaz. Mape na pappesantrengi. Makkede bapakku, Ustaz, tabbulu na iya. Aja de nasa iya na macindo lai. Tabbulu na naseng iya. Ai. Coba bayangkan, Bapak Biang. Engka metto tu makkeda, nasadari moja alena, makkeda sala kaji dewa sempajang, napatama na pesantren, Pak. Coba. Engka toi runtu de gaga, kapo siseng, siddi bola. Lollongana, indo, ambo, nene, ina pura mangaribi, mallebba ni akkandang pada iya. Wah. Hai. Pato. De to wakkeda sala ya. Engka mapakkandang kutu. Makkeda ma ina pura mangaribi, lebba ni anu na nakkandang. Woi, menurut ni kawita mun ri tengnga ga getta-getta. Dari to Indomie. Sempat ada yang datang tanya sama saya, "Ustaz, bagaimana hukumnya ini?" Kak magai. Nasaba pada melli ki Indomie. To? Ah, pada melli Indomie. Jadi iya nasa seppulo sebbu, seppulo sebbu Indomie. Nigi-nigi nasa pakala menang ya Indomie. Boto ka gero makanaka, engka garogi nasa. Manessani ruhi kaya ko dina ko pakanna, laku boto wasanna iya. Jadi magani hukumna kan haram, tidak boleh. Ye, sabanna seumpamanya punna bola, melli Indomie. Engka Indomie siddi dose, anu, niga pakala, ale he. Tidak ada yang dirugikan. Hadiah senna iyaro. Nah, ako pada iyami melli Indomie jaji ko, de nanakeng pala, korbakku seppulo sebbu. Ah, itu iya sebboto. Saya minta maaf, Pak. Ya toh? Nah, ini. Seterusnya hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Magari tong kawita, ya, batena mappakkanda luar biasa. Weh, hadiahna televisi, kulkas, engke guri mabbaca doang, masa. Tapi kiri-kiri bacae. Mappakkandangi jutaan, Pak. Engkai po imang millau doangi salama, millau doangi kita madising, sekeluarga, barakka dalle'ta. Masa? Masa buka silaring apa lo? Walaupun Pak Imam itu sebenarnya de' to tunang kana millau po imang. To? Siagi-siagi tarengi tapi engkai asa idi mengerti. Masa po imang niloangki salama lino ae rapa belea balai puang. Iya ko mabele dalena pacaweki puang. Batena tu imangnge milo doang, bakka terri-terri milo doangki. Masa? Makkeda mamani binena masa. Elektongi siaga wajarangi, Pak. 2 juta. Latu bawa sere puncina nadde, 2 juta. Tak dampai ka ko salai. Saya minta maaf. Itu. Jadi ini penting untuk kita semua yang hadir. Makanya kalau biasa ada kegiatan di rumah atau di rumahnya saudara saya itu, iya ko mappabberesanji, iya rigi mappabbaca doang, lo memang natanai. Siaga na po imang. Kedi. Laku. Ko makkui berarti 50. 50. Oke. Dua kali 50. Dicellai meringi. Kede lima ji sibaka, mo lima ratus sebbu mega mo la bawang gaga, ko mo sidekkai tu senna itu imangnge ko 100 sebbu dicella. Tenna maka nyama kasi lesa we tanah polo kasi panggilan lo milo doang. Kan begitu, Pak. Tene makkeda ceritane itu pun mak detto tu nangkani milau tapi idi mengerti bahwa yang hadir. Saya minta maaf dengan sangat ini. Itu. Nadigaga itu imangnge kehebatanna, de' tasuruh lagi milo doang, lolongki to, lo ni gare masigi. Engka ganangngi suruh ka milo doang, tapi iya mappasempajang milo doang kemana kita naik monri? Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Milo dampengi ri Puang Allah Taala. Rabbana zalamna anfusana, ini juga taubat kepada Allah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wad dunya wal akhirah. De' to itu na perlu malampe, Pak, baca doang, Pak. Tu malampe to. Lumayan ko engka tellu persoalan itu. Baca pasi ko subi lessi. Iya maturung nangngi mangaribi, nabaca mala sininna paddoangngi. Itu akkeda salai. Nah, dari mukasi engka tau maseka tu. Aji, engka tellu persoalan, nappa ko tu melo doang je. Patami mi, iya makanja pala. Iya ko digaga mi, ila dela desa dai. Allahumma. Allahumma. Allahumma, aga jitu. Nabacani Rabbana atina, di peneliti siapa? De na di kaminna. Napadodongi, coba kali. Allahumma inna nas'aluka salamata. Namo de na macca bicara ara, te ko makkeda salamata, waduh salama iro. Amin. Makkuiro, nappa ko tu milo doang yakka je limatta ko itu. Tania makkeda cule-cule itu, variasi itu, yakka lima, tidak. Ini namanya tambah penghambaan kepada Allah. Yang kedua, merupakan orang yang sangat berharap untuk dikasih adalah orang yang berdoa dengan mengangkat tangan. Pura ko mita peminta-minta, de nakka limanna? Toh? Semua peminta-minta itu dari Makassar. Saya tadi malam tiba dari Makassar, Bapak Biang hadir. Berapa minta-minta, depannya Grand Mall dan sebagainya, semua angkat tangan, ditapuang. Kenapa angkat tangan? Karena berharap untuk dikasih. Iko melo doang ipoi matterima ko melo. Amin, amin, amin. Accobi-cobi kapangi. Kenapa tak angkat tangan? Tak lama, toh, cinampa mi Bapak Biang hadir. Saya bukan menggurui ki, tapi kan upodakki ni sebab uruntu'i. Maka dafa rafa ayadaihi, Nabi itu berdoa dengan mengangkat tangannya. Coba. Nah, insya Allah. Jadi, sininna tomatoa malebbi kengkeng. Jadi, saya lanjut lagi bahwa kita ini amwatan fa ahyakum, napatuoki ku Puang Allah Ta'ala. Nah, sekarang ingat. Toh? Kita hidup di muka bumi ini berkesempatan untuk menanam kepentingan untuk akhirat. Tingerangi. Iyaro melo isappa tabe. Iya ko to tuo ko lino pada ilona pallempa. Biasa ki mita pallempa to? Makuke makurang ji pallempa wai kan. Iyaro ko to mallempa, dua ilempa. Ciddi yolo, ciddi munri. Seandainya ire lempai buah apel sibawa kedundung. To? Kan masoli apelle to? Nah, ero kedundunge masempo. Iyaro ko to mallempa iponriolo ro apelle, parimonri kadundunge. Battuanna ko taddenne-denne, ko tanra taddenne, ero masempo tomi. Iya perlu dijagai he apelle. Tapi engka tau ita napatarimonri bo apelle, pondolo kadundunge. Jadi turi iyaro kadundunge najagai, cappui apelle. Artinya apa? Engka tau makukke tu samanna pentingkan linona, laba akhiratna. Tuh. Itu contoh saya kasih gambaran bahwa itu di kita hidup ini seperti orang yang malempa. Nah, pentingkan apa? Pentingkan yang bagus. Itu kan dunia ini, akhirat itu jauh lebih hebat daripada dunia, kalau Anda yakin. Iya, kuri sesento dena mateppe tu, de, kado-kado bammi. Niga mitai. Terima ko. Tapi iya ko engka makkeda, niga mita seumpamanya, buktinya berarti kalau Anda tidak percaya bahwa ada hari akhirat, maka saudara pun juga tidak percaya adanya Allah. Toh? Kan hampir sama, Pak. Akhirat itu tak pernah dibayangkan, tak pernah dilihat bagaimana keadaannya. Sama dengan Allah. Allah itu hanya bisa dirasakan keberadaannya, tapi tidak bisa dilihat bagaimana modelnya. Tapi bisa dirasakan keberadaannya. Mega gimiti Puang Allah Ta'ala. Artinya, Anda bisa merasakan. Ya, ko engka to makkeda, keji Puang Allah Ta'ala, kega ye. Kayak taja ni sapo, taja mui. Matu ko mate ni ko malasa ni loni mitai. Ih, malasa ji jago ye. Ih, anappa nakapa malasa? Kada iye najaru. Melo ko kapa madisi tu? Kada iya ko elo itu madisi tapi naseng, de pa napelo Puang. Engkani kedi Puang Allah Ta'ala nampau. Mapau matu makkade, de pa napelo Puang, berarti namanya ko teppe itu. Na de gaga tu melo malasa, Pak. Tapi makkade Puang, de engka malasa, engka malisi, kan begitu. De gaga melo mapeddi-peddi ko pae. Melo manakki turi masawala, dalleta turi meloki manyampa peneddingnge, engkana melo, engkana di, melo manakki makkoro. Tapi makkeda Puangnge nasarai, engka tau peddi, supaya engka tanra makkeda iye sogi, iye mapeddi, iye, kan begitu. Pada mui makkeda, "Oh, mabiccu ustaz e." Kan engka maloppo nappa makkedaki biccuka. Ada perbandingan toh? Itu contoh, Bapak Ibu yang hadir. Iya. Makanya sininna to malebbi'ke engkae hadir. Jadi kira-kira kenremi itu tasakkarang Puang Allah Ta'ala. Na de ki gaga mapu, tapi makkeda Puang, de engka mapeddi, mo mabbeso-beso bateu makkalawang. Engka metto tau kasi luar biasa batena makkalawang. Mappamula ele lettu tangnga benni turi makkomui kasi. Engka toro tu tudang-tudang mungkin laleng kamarae tappang kasi dina pule. Magitu. Issenni pangajari makkeda, "Lah, maji nengka makko tumbo mujama." Nasai, "Makko mani tauwe." Itanai emma'na, kedi, "Maji nengka akkuro najama anakta?" Nasaga, "Namegore makko mani tauwe, ada kodi wakko tu iya." Na kempeta mamanekki. Nasa, "Makko mani nasa tau, ada kodi wakko tu iya." Itu. Ini banyak, Bapak Ibu sekalian. Inilah dunia sekarang. Semakin tua dunia ini semakin menarik. Ko de namakanja teppe'na, teppe', pada memanni maliki. Nade namakanja katenniang, mauke maliki. Pada memanni. Engka tau mali nasaba waramparang. Mali dengan jabatan sampai tidak bisa sholat dan sebagainya. Dia jabatan. Jama-jamang, Pak. Jadi de namakanja teppe', mau kue marommo te mali. Iyana to malina, Bapak Ibu yang hadir, degaga. Linomani bawang matterru-terru, mala ko ipangajariwi, liwa picaina na idi. Paringerrangiwi, liwa picaina na idi. Makanya hati-hati, Bapak Ibu yang hadir, kita ini amwatan fa ahyakum. Apa kata Allah selanjutnya? Summa yumitukum. Sikomotu matu to jokka, to jokka lo dare e, lo kantoro e, lo masigi, lo ma, engka matu, nengka wettu nakkutanangi tau. To? Engka tau yakkutanang ko masigi e. Magi pa pammasigi. Engka to tau isappa okko appabitteang manu e. Manapa degaga, sappo, te nasai cauni. Mate manukna. Engka to tau isappa okko appalaga jangkere e. Engka to tau isappa okko pasae. Engka to tau yakkutanang ko masigi, siwenni ba degaga lao, Pak, ko pabberejama te sappa tu ko masigi. Wih, ma degaga Pong Aji. Nasai mani kasi peddi-peddi uttuna. De namette yakkutanang si, magini Pong Aji, nasai maroro aja te wita ko bolana, nasai padodong. De namette ele i engkani pengumuman e, inna lillahi wa inna ilaihi raji. Bisa saja seperti ini keadaannya orang tua kita almarhum. Itu. Engka nengka wettu isappa tauwe, makkeda mana degaga, ternyata de nullei. De namette sappa si mana degaga, ternyata nasa matei. Makkuturu matu idi insyaallah. Degagana sisakku, degaga. Degaga, Pak. Degagana sisa, degaga. Selama tuoki musti tajeng aleta, fa ahyakum summa yumitukum. Tette iyaro. Kita dihidupkan, kemudian dimatikan oleh Allah. Bukan kita yang mati, dimatikan oleh Allah. Sama ini lampu. Kalau saya mau matikan, saya cukup kasih turun sakelarnya. Tapi ko melo sika patuo, penre sakelarna. Begitulah perjalanan hidup kita sebenarnya. Kan itu sebenarnya ipamateki ipalette onrongmi, perlu dipahami, toh? Itu sebenarnya ko ipamate tauwe pada to balo, ipalette jolo ustaz e, padde jolo. De palette kuring padde. Pura napano sakelarna mate, upalette ni lokoro. Pura ero penre sakelar atur memang. Begitu juga manusia. Iya ko melo ni palette onroang tauwe, Bapak Ibu sekalian. Iya tu ko narapi ni wattunna tauwe, melo lisu ri pammasena Puangnge, engka dua malaikat nautusu Puang Allah Taala. Malaikat ini ada samping kiri kanannya. Nappani degaga itu yaseng penghalang, degaga. Engka ro biasa nacurita gurutta, to sogi. Ipatama memenni anre-anre kuro laleng. Tutu manengngi. Bara naseng de ganulle malaikat. Degaga mate makeddo diga mitai. Engka to tau hidup di zamannya Nabi siapa ini ya, yang Nabi Sulaiman. Iyaro Nabi Sulaiman ke sahaba'na, makkeda, "Nigaji nangnge ero tewa mabbicara?" Makkeda, "Iyaro nangnge yaseng malakal maut. Iyaro passarang nyawa te namate." Sawi, "Melo tulungnga pale kasi. Paletteka ko kampung." "Kenro melo?" Makkedami, "Kalau tanah Hindi." Tanah Hindi itu maksudnya India. Jadi makkeda mangka lo koro, kada ide mito kaja siruntu tau itu, tau ini itu, malaikat itu. Jadi, "Kenro melo?" Kadami, "Kalau tanah Hindi, lutturanga jolo, peko carata." Makkeda Nabi Sulaiman, "Wahai angin, atas kehendak Allah terbangkan sahabat saya ke tanah Hindi." Wah, lattu koro, ka memanni malakal maut tajang. Kada, "We, cocokni, sappo, denno wanasaran sappako." Okkoi monroe napitotoro Puang Allah Taala yudu nyawata. Aga bettuanna, "Qul innal mautalladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum," kata Allah. Makkeda Puang Allah Taala, "Podangngi Muhammad, padangka manako massalangngi amateangnge, muakkacubuang amateangnge mulo ma rumah sakit, muassalang amateangnge mulo massanro, fa innahu mulaqikum, naduppaiko." Sisemmesengngi duppai, de nakkeda korangnge nalellukko. Kako silelluki, demo ki lari. Tapi naduppai ki de gayo lah. Ke mellau sapo. Aga tu. Makanya tidak ada sejarahnya orang akan hidup selamanya di muka bumi ini, melainkan semua harus kembali mati kepada Allah. Degaga. Niga nataseng tau hebat, Bapak Ibu yang hadir? Dulu, di zaman dulu, ada namanya Fir'aun laknatullah, Raja Namrus, Raja Abraha. Ini semua punya kekuasaan sampai membanggakan diri, merasa diri, mereka merasa dirinya sebagai Tuhan. Coba. Engka yaseng Firauna. Iyaro Firauna engka ana'na. Jadi iyaro pajjakkana, ya. Engka ero pajjakkana sining tomatoa malebbiki. Namattengangngi najakkai ana'na Firaun, sakatal mustu. Taddenna ijakkai. Iyaro pajjakkana yaseng Masita. Mattengangngi najakkai makkui, taddenna jakkai, tappa makkeda ero Masita, "La ilaha illallah." Makkeda iyaro ana'na Firauna, "Aulaki rabbun ghaira abi, engkaga pole puang selainna amboku?" Makkeda Masita, "Rabbi wa rabbukallah, puammu, puakku to." Makkeda iyaro ana'na Firaun, "Meloka mappissengki ko bapakku." Makkeda engka ero Masita, "Engka gari puang selainna idi." Makkeda Masita, "Silakkang lapor." Lai mallaporo. "Abi, katanya ada Tuhan selain kita." "Siapa yang bilang?" "Masita." "Wah, ya suruh mau bi, ya Masita, ta'ali, kujo belum." "Aulaki rabbun ghaira ana." Engka gana seppo selainnya. Makkedai Masita, "Rabbi wa rabbukallah." "Puakku, puammu to." "Ai, makalelleng atikakmu makkukeko, Masita. Dena cocok. Yena de musalai atikakmu itu, saya akan rebus kamu, saya akan goreng kamu." Apa jawabannya Masita? "Idi mani. Terserah. La ba'sa li, tidak ada masalah bagiku." Idi mani nasang, meloki ranga, meloki manga, tidak ada masalah. Apa yang terjadi? Napatoppoi tungkue, ada tungku besar itu diisi air. Napodanni Masita, "Ya Masita, kau lihat ini." Kedai saya lihat. "Kau tidak takut mati?" Makkeda Masita, "Oh, saya tidak takut. De umitau mate. Saya hanya takut kalau rohku dipisahkan dengan jasadku dengan Islam. Dengan la ilaha illallah." Apa yang terjadi, Bapak Ibu yang hadir? Iyaro Fir'auna, anakna jolo nala, anakna Masita nala. Naddimperengi tamo koro, we pellae. Battuanna matu konitani anakna massinyawana, weddinni berubah akidah. Naccuri pe magamaku, makkeda iya puammu. Ternyata anak ini ketika dilemparkan masuk dalam air itu, justru anak itu mengatakan, "Ya ummi, ta'ali bi surga." Lalo me siga. Lalo me. Surga menunggu kita. Oh, tappaluppa to Masita. Iyana tu kibburu ni mau nabitta kaminang mawangi wettunna lo mammiraja. Kibburu na niga? Kibburu na Masita. Ada lagi yang lagi viral ini, Pak. Ada berapa penghafal Quran, itu satu mobil. Kejadian ini, kalau saya dengar bahasanya itu anak Malaysia, dia pakai bahasa Melayu. Toh? Satu bus itu. Ah, tabbali oto bus e. Ah, 15 penumpangnya mati seorang santri. Tapi engka santri siddi okkoro tuli nakkatenni Quran i makkue. Sudah meninggal, tak lepas Quran. Tuli nakkatenni makkue, mateni, de naleppessangngi. Iyanahe penumpang satu-satunya di antara sekian banyak penghafal Quran, yang satu-satunya ini penumpang yang pegang Al-Quran, de nappai melo icemme, tarampo meni mabbau. Purani lemme, siapa aja mabbau. Itu viral itu, Bapak Ibu yang hadir. Coba, barakka'na Quran, luar biasa. Ini, aina Masita iye. Jadi makkeda Nabitta wettunna ipammiraja, engka je seddi kibburu mawangi, niga kibburu iye, makkeda inilah kuburannya Masita. Yang wangi kenapa? Mereka rela mati, tapi tetap pada agamanya Allah. Yapoi di makkukue, Pak, tabe, saya minta maaf ini. Eto? Nappai HP, maderri ni yella sempajangnge. Nappai HP, depa ni ancam mateki, nappai HP. Nappai bali bola botting, sojo ni loro e. Marenna assara e. Pala mo ka ko salai. Gaga, malippu gare mangaribi. Magani. Senang ke lisu. Tappa ke bapak nasi tabbulu na mawangi, laba to pasara e. Isa e. Laba isa e. Senang subuh na saga na je megor to matakko. Pur melalo si mammusu tanga benni. Gaga. Coba bali bolai mempa botting, Pak. Saya minta maaf dengan sangat. Degaga tu yaseng makkeda pole ki bottingnge sappo aja jo massempajang, degaga tu bottingnge lagi de riareang makkoro. Mo botting paru, narapi wettunna salai onrang mutu mo massempajang. Kedai di ustaz maga tu tak botting, ka perlu nanya botting, Pak. Meka mende massempajang. Makke to mato engka gare tamu ka taru. Niko engka tamu, suru mettani ko melo mita ka, meka mende massempajang loro. Mende massempajang loro, bos sekalian. Ya toh? Jadi itu makkukkewe, ko melo ki salama, idi matoro i lino. Sidi ba kuncinna, iya ko idi mo matoro i lino, jaji ahera jaji to linoe. Tapi ko idi natoro lino, sibuk itu materru siapa aja, le gaga. Na iya ko lino lellung, dega cappuna, Pak. Dega tama teppo, maka dega cappuna. To sowi de napaja berusaha tambai jama-jamana, Pak. Magi tu dimilu tambai orang peran. Deni acak, silakan. Tapi ingat, jangan tinggalkan ini. Salim waktu, Pak. Biasa ketemu aku tanu, Ustaz, di tanu mereka lalu poti lino. Silakan. Ko meko lalu poti lino lalu ni. Yang penting aja mo lupe akhirat, mo paya lino mo lalu poti kotania alena salaiki, idi salai tette ero. Itu. Na macen ni je te mati, Pak, de ni perlu ki sebenarnya cerita. Utanai mi ba makkeda kega ni nene na nene ta. Kamu apa tu ko? De gaga na. Iyaro nene na nene ta pura mato malolo. Tapi tuoi mate. Engka lalo tau, Pak, engka mopi nenena kasi, nenena nene engka mopi. Cappu nyappuna. Yasengnge ro mate apa aja ko idi lota. Cocok ni tu. Ina tunangi mo pau. Iya ko lota, iya ro tomatoe penriolo. Ko lota. Itu. Engka ro biasa tau mate appola kasi me botting. Me botting baja. Matei. Engkani ero nini de napaja boro ko we, ulo aja dikasi cabanna idi najolo. Ulo nas cabanna idi. Mate gare te ya kali ye ko lota idi najolo. Tapi ye sengnge mate de na bicara umur tau, ma bicara tuo. Ini penting. Jadi jangan merasa bangga yang masih muda. Malolo mopa je, pole ka maparessa asam urat amang, kolesterol amang. Ai, yetu mega le kocci mako itu. Saya minta maaf. Sekarang intinya apa? Jadi lisu kapi mapulaki makkede, iya ko idi mo maturu i linota, narapi wettu mangaribi matangangi makkalawa na mangaji masigi itu kanjani di kamputta, engka yaseng mangaji-ngaji jolo. Itu. Ako kan Mekka langsung matau, digawe sama ngaji-ngaji to. Ini di kamputta makanja, betul itu akan ada maja Mekka kan, pada lengir pemahamannya. Ah, betul na ke kampung tengko peringatan ini ngaji masigi, macawe ni tu. Dena metta matu, engka sama selawa. Ya kok dia kida pimo apa tu? Makkuero Biang Hadir. Jadi ko idi matur lino, Pak, jaji maneng tu. Saya alhamdulillah ke mana-mana Biang Hadir. Saya ke Makassar berusaha singgah di masjid. Itu, apalagi itu temui pakai, nang karinna pejai. Lepat tu lepat. Narapi mangeribi. Tadi saya salat magrib di Lota apa Rappang. Saya salat Isya, Bapak Biang Hadir di sini. Ko idi matur itu. Makanya mako idi pun Bapak Biang Hadir. Pura makku itu ko idi mi matur, insya Allah. Jaji maneng linota. Nah, ya ko engka tau lalu poti akhirat napaccio lino na puangnge, tapi sebaliknya niga lalu lino marommo de naccio akhirat. Ita gede pagalungnge. Iya ko engka to matanang ase, biasa tu maccio serrina to. Tapi engka to matanang serri maccio asena. Degaga tu. Contoh iyaro. Saya tidak mengatakan saya ini ahli jamaah, sekalian. Ko mabbicara jokka tau, wei. Dena bisa cerita jokkaku, Pak. Iya. Besok tanggal sekian ke sini, ke sini, ke sini. Tapi idi matur lino ka, kenro-kenro rapi batele pake. Tapi ko turi makanaki, ai, turi meja jolo de topa. Labani. Biasa, Bapak biang hadir, iya ko nabettu tongenni tau yasengnge tu bere jama. Masara je ko naga senna, terlambat, terlambat bawang. Masara metto je. Iya ko engka tau masara nasalai bere jama, ada yang lebih hebat. Engka metto tau natajang metto wattue. Itu, jadi ngaji masigi. Natajang metto wattue. Iya ko subuh tappa talinga di kamanu-manu, tappa masela, astagfirullah, di tu laba subuh. Ni te jangan, wih, napi setengah napa, alhamdulillah. Matterru ni moto. Mala ni weji, atau cemme ki jolo ta. Moto ki setengah napa, terru ki cemme jolo. Wah, kalau anda ingin rasakan segarnya, insya Allah. Setengah 4. Cemme ni. Cekki ustaz. Iya makan empal lah. Ko bikin pella ko hotel e. Itu. Engka panas, engka dingin. Aku bagi panas, dingin. Pinri. Toh? Tapi insya Allah kalau anda ingin merasakan itu, insya Allah itu sehat. Bahkan sunnah. Kalau bisa ki, insya Allah anda ingin rasakan, usahakan dulu mandi sebelum masuk waktu subuh. Mana itu, maroma mi curiga tau. Pura si. Dio si nasaba pura si. Iya mana kata dio pura si. Padahal iri dia, iyalah, anu mi ero makkeda pabbura ero, insya Allah. Itu idi atau na, dari segi kesehatan Bapak Ibu, asal naliwa tette 10 wenni, maka jalani untuk diukur tu tette 1, tette 2. Yang penting jangan mandi waktu maghrib sampai jam 12, tak boleh. Itu tak cocok kesehatan. Tapi kalau sudah jam 12 lewat, boleh mandi. Malang kepuro ikuti ko engka nakenna gula. Contoh Pak ya. Kalau ada yang kena gula, berapa umurta? 60 tahun. Makanya pakar biasa ro, kalau ada yang kena gula umurnya 60 tahun, coba mandi sebelum subuh selama 60 hari berturut-turut. Kalau umurta 40 tahun, berarti harus ki mandi 40 hari berturut-turut sebelum subuh. Itu pakar kesehatan dia. Silakan kata coba. Makanya Nabi itu, apa yang dilakukan Nabi itu sehat itu. Iya, Nabi itu mau bilang hadir, ya mandi sebelum subuh, jam 1 mandi, jam 2 mandi. Luar biasa. Nappa kupurani makkoro, to materno alo jenne to. Nappa to massempajang. Massempajang agani jolo, to massempajang wudu duang rakang. Nappa massempajang toba duang rakang. Nappa massempajang hajja to. Kan lengngi tu tahajud lengngi hajja. Itu, iyaro engka hajja'na, kesempatangngi, ko setengahna patoto. Masih panjang itu, setengah empat bangun, insya Allah. Sunnah wudu, sunnah taubat, sunnah hajat. Yasengngi hajja, ko engka morre. Puangnge, kasi'. Metta ladde' na' de' paje kasi'. Ai ko idi' mani bawa ko resa'na. Metta na' jeppo kasi'. Tu dia laleku mi Puang. Laleku matinro, laleku mi manre. Aja moga malalena. Oke, sedih tope jaje. Artinya apa? Insya Allah kalau ada hajat, ada juga kan hajat punya arisan, tanah bodoh main dari saku baja po. Ija kasih aka majarangin rapona lalu ngatanggal we Puang. Silakan Anda hajat ta? Insya Allah. Laingngi tu hajat, laingngi tahajud. Purapi matu mahajat dua rakaat, setelah itu masuk miki tahajud. Itu bisa selesai sampai jam 4. Toh? Jam 4, amban tahajud. Dua rakaat boleh, empat, enam, delapan, atau lebih bisa. Kalau Nabi itu delapan rakaat. Silakan mau lebih boleh. Setelah itu berzikir maki sampai masuk setengah lima, silakan berdoa. Tutup dengan witir walaupun satu rakaat. Manyameng puraki melo doa mangaji masigi e, to dondo nalo masigi e. Itu silakan coba sekalian. Aga maguke maraji Pak, aga maraji kira-kira. Apa bisa satu makan maraji subuh? To? Mengaku manomoki maka maraji subuh e. Apa to subuh itu? Ina de ne yewa pada bulu ai. Labaki. Makanya ya Pak, bateku melo moto ku subuh tak dampeng ka maraja, tania makkeda ria tania. Oremi motivasi. Saya saking mauku bangun ke subuh, wangga leku makkabbiang ulaweng, makkabbiang dalle sikokoa, narekko de woto massempajang subuh berjamaah, apalagi di masjid. Caranya bagaimana, Bapak sekalian? Majenne na jolo. Pura majenne, kirimkan Fatihah ada berapa orang. Pura saya berdoa, kudoakan tetanggaku. Marejji memang tu. Aku mi decing. Iya lo doang jo bali bolata, nappaki matinro. Tapi aja sebaliknya to, tanda putus sojo ko. Engka tau siapa aja mendek dalli na. Ternyata nakenna siriati. Coba iya ko engka bali bolata nakenna-kenna dalli, ilo doangi na masawala dalli, ilo doangi na mabessa, bara nacirisiki. Makanya apa ko mbesse bali bola tu terasa kamu tu kapan tu? Ko mbesse bali bolata, weh, nyameng pae, sapo de gaga maga, apa jeta lomki bola, weh, nyameng pa bali bola ko makkero. Perlu ammaki oto sapo kami rutu. Aja na mau mulai, aja na makasenna, marentang ki utu. Ko ba mi rumun ruhi. Mi ammaki menonton televisi, dia televisi tak loro mi ko menonton ya sih. Makkero.